Agung luhur dedenggi sebanda, lean dadi tedeng aling-aling dadanira Sang Sri Maharaja kang kawarna. Eling-eling Raden Denda ring ubaya. Ring ubaya. Ya Patih Tunggul Wisesa. Sadurung ira Jayeng Rana lan bumi Arab iki ancur, norana rituas ngaleman ira kang urip dadi ratu. Uking guna Jeng Rama manira lan kadang kadia manira sedaya gugur tumpur temere medan paprangan. Mangkin Jayeng Rana masih urip. Mangkin yogia sira adonan kesaktianmu. Telasin akena aja pawe urip sawiji-wiji prajurit Jayeng Rana. Apa sira sumanggup telaksana, Patih Tunggul Wisesa? Aduh, duh, Prabu. Kalingane ngandika kang perintah kaula. Mati pun hamba tan pinaselan Sang Prabu Dewa. Yan mangkana metuakena mari Kurusetra paprangan. Iki katon tampingan negara Arab negara. Apa mi? Lari sangarum. Sargara Garnawa Dewa. Halo. Ora kriana Patih Tunggul Wisesa. Mangkin Jayeng Rana lan prajuritmu kabeh norana kang urip sawiji-wiji. Jari nane tugas kita ni, Ocong, untuk menjaga negara. Perbatasan kita dengan negara-negara musuh sudah dekat, dia datang menyerbu desa kita, menyerbu negara kita. Sebagai seorang warga negara, wajib hukumnya mempertahankan, pertama, mempertahankan keagungan daripada Ya Amiril Mukminin Jayeng Rana. Kedua, kita harus bela negara. Jelek, bagus, ini adalah negaraku. Aku harus mati, yaitu membela kehormatan negaraku. Bani mesiat, Ocong? Aku melem taoq, leq zaman Jepang doang laeq. Oh, beleq mah zaman Jepang. Kamu berembe beleq? Meni lah beleq laeq. Mangan laeq jangan ani. Deh, masuk awak aku. Ini meam ampoq gedeq ini ganggas, kurang olahraga, kedua karena ilmu saya. No. Hebat ilmu. Ya, ndaq kenaq de lemu, lagu ilmu luweq. Lamun kapal terbang asal lah leq atas kaku tuh kelep. Asal ketijoq teriq, lamun habis minyak. Lamun habis minyak, auq, lamun masih minyak jalan terus. Hebat kamu, hebat. Ane coba program Bapak Gubernur kita. Mau ke Mekah, dari rumah naik motor sampai bandara, turun motor, naik pesawat, turun di Mekah. Karena BIL adalah Bandara Internasional Lombok ini sekarang sudah internasional. Mekah tuh turun, kadang-kadang Madinah tuh turun. No, karena perjuangan beliau, apalagi MTQ yang akan datang. Hei, di Mataram, adeq m taoq, menjadi pusat perhatian seluruh Indonesia. Rupanya Islamic Center yang sekarang itu, masya Allah, yang termegah di Asia Tenggara. Mearan-aran Asia Tenggara, lauq Cimangkung. Iyo, Asia Tenggara. MEA itu ekonomi, Masyarakat Ekonomi ASEAN itu harus kita siap-siap dengan tenaga kerja. Siap-siapkan diri. Nu adeq m taoq, tenaga asing banyak begerubusan ke dalam negeri kita. Jangan ketinggalan. Kita juga sebagai orang pribumi jangan sampai menyakap di bangket mesaq. Nu adeq m taoq. Itu berkat pemerintahan Pak TGB yang sekarang itu, masyarakat syukur ada Islamic Center menjadi corong, menjadi bendera di NTB. Mulai langan Bertais penggitan ruen. Taoq m aran Bertais? Taoq, eh. Paling banyak bebalunya di Bertais. Araq 30, ndaq kena 30. Lebih, 40 lebih. Ndeq masak nganak sopoq, nah iye doang pada merariq kocet doang nu. Angkaq cegah kawin dini, usia dini nu cegah bae. Ndaq bae ngan jadwal nu jon, saran dengan pihak kebalik pertama nu. Dan ini puas macam pandangan pertama. Lemaq nu telen solah, mele merariq, seang. Kawin cerai, kawin cerai. Hah. Lagu Nabi lain, yo lain Nabi, ndaq ukuran Nabi. Nabi sunnah uni, adeq m taoq. Lagu lamun te mampu berkuasa, memberikan nafkah lahir maupun batin, ndeq te telarang nu. Lalu no merariq, endaq merariq kanak-kanak, baik umur, pikiran masih odaq. Kamu pira kali mindaq merariq? Ndeq, ndeq aku register. Auq, pira? Saya lebih 12. Lebih 12. Dedare doang mauq? Dare separo, bebalu separo. Dan bebalu jaq kurangan angen kayak merusak energi. Lamun dedare beromboq energi. Nilai hidup kita kuat terus. Eh, iya. Ya, kamu ya. Lamun bebalu, balu kurang kelebet. Engaq ape, engaq saq mauq STTB bejulu. Lamun dedare, dedare ne dengan tok kelebet ne jar saq engkes. Ndeq ke uni ne. Lamun bebalu apa, naraq kendel-kendel. Permisal montor kakaq. Belian kan bak persneleng kance mesin. Oh, hebat kamu, auq. Engaq apa turut? Sunnah. Sunnah. Siapa yang mengikut sunnahku, itu adalah umatku, bahasa Rasulullah. Lagu ndot dulu. Para sahabat Nabi ya lebih empat kanggo. Apa sebab? Iyo, enak sahabat nu kan berdua mazhab, itu berdua mazhab. Agama tidak mengizinkan kita berdua mazhab. Araq Syafi'i, araq Ghazali, nu adeq m taoq, empat berdua mazhab, nu adeq m taoq, empat. Oh, jadi apa sebab ni? Nane bucun kubur empat keluweq ni, adeq te taoq empat mazhab kita baruq nu. Pira kali sahabat Rasulullah, Umar, Utsman, Abu Bakar, Ali, empat. Iya pun empat bucun kubur. Ambo telu, talin mayit. Iye, telu usul tasawuf pakai telu lain pelain nu. Angkaq due kali mengsan kubur, ya. Allah kance Adam. Allah kance Adam. Allah kance Muhammad. Allah kance Muhammad. Muhammad nama. Enak Muhammad itu adalah pengulu sekalian Nabi. Nu adeq m taoq. Nah, iya pun dua kali mengsan kubur, ndeq te lupa. Hebat kamu, ya hebat, tuntut lah kalau belum, adeq m taoq nu. Enak agama wajib nuntut, kita wajib tahu. Terus sembahyang mayit, sembahyang mayit marem, kan sini cerita sembahyang mayit, agak sujud. Kelang sotan si ketahukan Jibril sama nu yang pakai sujud. Berembe-rembe lalo ongkat hukum taklid salah menyalahi doang no. Enak mati ini ya sekali, hidup ini pun ada sekali. Apapun yang kau mau, silakan. Erak dikubur lamun mati no, ndaraq dait mencewek, ya ndeq mendait apa no PS lapuq no apa gaya selunga gasir kancing bejora. Lagu lamun mati dalam keadaan syariat. Lamun mati dalam keadaan tarekat, bulu masih tiwoq, kungku masih belo. Lamun mati dalam keadaan hakikat apa? Bompol-bompol mayit ndeq kaken siq tanaq, siq lunga gegasir. Lagu lamun mati dalam keadaan makrifat, moksa, telang mayit, langsung tiba Sidina Allah Ta'ala. No aja tahu. Perlu tahu saran syariat, tarekat, hakikat, dan makrifat. Lagu keempat-empatnya itu harus berkaitan. Ndak seseki doang megawe, lagu sasopun yang megawe. Pincanglah dunia ini, no ada yang tahu. Baya-baya sira para carak ke bumi Arab negara. Au, aku nih parekan Mandes di Mekah, wah. Saudara siapa ini? Dengan jaq bulu ne gondrong, bapak ne jaq gigi ne gondrong. Manira rakriana Patih Tunggul Wisesa, komander maring ya, Gelang Kencana Negara. Oh, prajurit Datu Gelang Kencana aran Patih Tunggul Wisesa. Apa perlu datang Gusti Patih? Ndi baya Jayeng Rana kapingin manira ambales hukum. Ya kematian nira Sang Rama Prabu manira mati jalaran Jayeng Rana. Dendam tiada putus dosa. Lagu lamun melihat lalu bertemu di Jayeng Rana, jangan coba-coba. Jayeng Rana, sebelum prajuritnya hancur lebur, dia tidak akan muncul di medan peperangan. Yan mangkana tantang akena di prajurit Jayeng Rana teguh sakti mandraguna. Melihat. Baya, baya, siapa mabagus anom warnaning? Ya, nambat akena haranmu. Mande manira kumauruh maja mati tanpa haran. Yan sira nora kumauruh manira balik petanya. Yan sira siapa nambat laranganmu? Oh, Tunggul Wisesa. Prajurit maring negara Gelang Kencana. Apan ira cuma dia prapta ambales hukum kematian Ramanira dening Sang Prabu duking kuna. Yan sira bocah siapa nambat laranganmu? Yan sira kapingin mauruh manira Raden Maktal Satria Alebani putra nira Raja Misbang. Ah, Maktal prajurit Jayeng Rana maju milih. Maktal prajurit Jayeng Rana angkal yang apa pedang muluir kadi kakitir. Luhur isor, isor luhur. Kasep manira kinang kelisan. Nuluang di ujung pedangmu melebu maring weteng manira tembus maring tulang walikat manira. Ada, ada. Yan sira istulanang Maktal, tarimanan pangenjala manira. Iki panah rajut. Melihat. Wah, lalo elam, Patih Tunggul Wisesa, wo. Nantang-nantang masih juaq rebaq. Kaya. Panjang besai Raden Mak. Ane manuk mesaq rebaq. Paran kejaq musuh rebaq. Raden Maktal. Paran kaji dekaji ndeq merebaq, paran ke musuh rebaq baruq. Ya Allah. Raden, tumben lalo kalah. Tapi mula sifat manusia, wah kalah, wah menang, ndeq mungkin menang-menang diri. Eling-eling Raden Maktal, abae. Yo, kalah Raden Maktal. Ndeq napa kalah aku rebaq. Saya musuh baru dengan patih aran Tunggul Wisesa. Ya Allah, pada angkam bulan, ayo. Jadi tao opong Raden Maktal ni keberat daraq ruen begapu-apu. Kamu nelponan. Betul HP ke bateri nebis pulsa ke ndaraq. Yo pangeran, eling-eling Raden Dender. Halo. Halo. Rumah sakit. Rumah sakit. Oh ya. Ini emergensi. Tolong, ada pasien ini rebaq di lendang peperangan. Ya, lokasinya ya antara Narmada dan Berkas. Tolong ya. Hah? Sopirnya tidur? Loh, dibangunin dong. Ini emergensi. Halo. Cepetan sedikit, nanti habis pulsa saya. Hah? Oh, bangun, Pak Sopir, tolong cepet ya, datang ke lokasi. Hah? Ndak ada minyak. Tolong botolan, eceran. Isi minyak mendadak ya. Ya. Udah isi minyak? Ya. Berangkat ayo, Pak. Hah? Bannya bedah. Ya Allah. Ban serepnya pakai, tempel dong. Empat-empatnya bedah. Gantung be ambulan kie men. Ya Allah. Jatong topong men teh pian giong teh. Raden Maktal bares singgaan montor le masum le Berkas. Tengah montor nganggur rasa biru nun teh. Eleng-eleng Raden Dendel obat. Apa bau me asik-asik dateng pada ngenduk-ngenduk idus me, ha? Uli daweg Raden, prajurit Maktal, Raden Maktal, bijen si Datu Alebani, sareng Datu Misban, kalah baru perang. Ya kalah. Merang, sai musuhna? Patih Tunggul Wisesa, prajurit Datu Selek Gelang Kencana. Bekerisan kalah pepatih niki lagu panak mar, run granat, run lepas. Iya sing kejubetan raga Raden Maktal. Kalah au. Lamun toas gin kalah, masih luwe, bejreten, prajurit-prajurit Mekah, si gin sugul di lendang pesiatan. Coba, mematur leq Datu Andir. Datu Andir. Au. Alam Daur aran Datu Andir. Au. Aturi Raden Maktal, kalu, sugul, manusia musuh dateng, gin gebuk dise Mekah. Rame, merak. Ya. Leq, ha? Banim iaq matur leq Alam Daur, dengan ganas, angoh, sakti. Lah ya Alam Daur yang takutan kan kelalu begocek bareng aja ya. Lah ilah, pacu-pacu Alam Daur bilang begocek. Gocek itu kan pegawean dengkang. Oh, jauh kan ke bareng aja ya. Aku jangan mesari, semenian jangan mesari. Tele, aku ni aleq anak Gunung Malang, ndeq ke tao takut, Neneq doang tuh ketakut. Ingat amaq gue kerem keserem segara. Yuk kerem, buk angkat ke doang di segara amaq. Mati amaq, mati, saya nama. Sama timah. Uli, lamun dia timah, apa jadi bebatu, mancing leq segara. Kamu angkat, kebilang malem kemancing. Ayo, dodoq serangga. Pacu banim iaq bedodoq, apa ketakutan? Datu Andir. Raden Mesari, bari bedodoq. Ah, meni-meni takutan di anak manusia. Dir, Dir. La ilaha illallah. Datu Andir, uni dengan Datu Andir, onar ada atu lamun aku nih, padu teh panjak Allah Taala. Dir, Dir, Andir, tures hari aneh. Angka mangkin hari. Yo, beli anakku kan cie. Mami tepaq, mami iya, mami nia, mami aku beramasai, mami nia besementara macam mami nia. Angka aku kan cie nia nih bepisah jari. Dir, Dir, Sudir, ah. Dir, Sudir, nih, Sudir. Tures, Dir. Dir. Paleng. Lalu karena Gunung Malang, den tao paleng, ngures ngungkung nuah nani. Kukuruyu. Dia, iya, gimana yang Selandir, saya jadi seroro batur ni. Balik karak, curi gale aku, Dir. Dir. Wah, melecat. Dir. Sudir, Sudir. Asal kendai tala dia belam, dia mati si kepekok. Macam Datu Andir, udah dengan halus-halus. Datu Andir. Datu Andir. Datu Andir. Nah. Nih, ye gutu nih. Angka kemayangan mampu kaku beko, ha? Eh, nyoba-nyoba minyak. Maaf lah, muka sakit. Ndak rasa sakit, lagu aku malu setempok si kamu. Maaf, kita pada selam, pada sahadat kita, ndak ngempok, ndak injak-injak aku, mati, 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 ndak to berembu aku nih. Lepas awak. Pinang ini. Kalau dia kami. Kami tempelekan Datu Andir, lain kan tempelekan beko. Ane paran panakawan marek niki. Raden Maktal kalah. Siq Gusti Patih saq aran Tunggul Wisese, prajurit Datu Gelang Kencana. Iye ngamuk, Daur. Maraq unin iye, mbe prajurit Mekah saq ayang-ayang, saq angoh-angoh, suruq lite, unin. Ma bener ucapanmu, panakawan, dekaji tau deka. Panakawan, kaji, coba tantang akena mangkin dibaya kang, muga nira metu iki, Alam Daur metu mare paseban, merang. Ya, nantang ya, niki. Hei! Mbe kapir, lana, manusia desa Gelang Kencana. Mbe nu endah. Nyemongok bae entan dagang buluan. Bilen menah oloqan kertas beaq aja maraq baruq ente bau ruwe. Ngakalan doang entan bedagang. Dah suruh beaq marun beruq ah tebau. Aku julun ui. Kertas beaq kena sinar nilo beaq marun buluan seger ruen. Hei, Sogol! Ni Alam Daur menjejuluk banteng wareng wakas Mekah. Kau kelau kiblat batu mekocok linggis Mekasar. Lain tau kalah lamun menang. Sogol! Nah, baik. Baye-baye siapa ikang ngore pegat-pegat. Ana nantang lan nguman-uman manire. Tutur akna mangda agi kumauruh. Manire satria selan prajurit Jayeng Rana, Alam Daur. Apa menagie sira kang usmi tangguhin paripola dicundangin ira Raden Maktal. Rupa-rupane sira merang perah mantian Maktal kandap lima nira, maju Alam Daur. Milik, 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 mundur. Awas. Awas, Katuju mena wali kang mundur, yan nure mundur, nure wangge pecah mastake manire sigar papat. Selandir, yan istu sire teguh sakti mandraguna. Tarimanan panganjale kesaktian manira. Melihat. Ayo, paran maraq Raden Maktal, jaga ya rebaq siq panaq nu. Wau, ntetangkep kaye. Panakawan, kaji. Mila mangkana, asing siapa mentang senjata higa kang kalboy welah kena raganira dawak. Barang siapa menggali lobang, dia sendiri terperosok ke dalamnya. Barang siapa lepas racun, dia sendiri akan kojoh sama racun. Melihat. Mati Alam Daur. Tetu maraq unin pepatah, barang siapa melepas jarum, dia sendiri tertusuk oleh jarum. Ah, mati manira. Sayane lama, panah racun iki terus mlebu maring raga manira, kacampur darah manira, mapan manira mati. Ya, lepas panaq racun, sida mesaq ipin panaq racun, kena lama-kelamaan racunnya masuk ke dalam kulit, kulit langsung ke urat, urat ke darah. Kali sebentar, sida pedot. Hah? Mati atau paleng? Goyom paleng, kelenger siq racun mesaq. Panaq racun si lepasan baruq Datu Andir. Tulak kesamber panaq no, tulak tiba iya. Nani pedot tuah. Bu apa basa Datu Andir saq baruq? Demen mate pepaten nu endeng asiq, suruq parekan saq aran Alek nu, jauq mayat itu ojok julun datun, adek naru keruan mate prajurit nanu ne. Segera aku tesuruq kamu, segera takut. Ndaraq kamu takut le Alek. 10.000 macam raksasa siap aku hadapi. Kamu kena kawak lagi babarabar. Hebat dah mau. Ah, melem tao. Aku ni keluarga kaku ndaraq ndeq mate kajuman. Oh, mate kajuman, mate kajuman. Amaqke mate kajuman, papuqke mate kajuman. Insya Allah aku yaqke mate kajuman. Bebintang. Leq Malaysia melem tao. Batur buruh saq lain, entah sekarung entah bande rabuk tibaq gunung, yaq rabuk kelapa sawit. Amun aku, leq julun toke, siwaq karung. Bau isim kasaq siwaq karung, siwaq karung julun toke. Jadi toke, teteh ke balu karung. Sekarung tibaq gunung. Bengaq toke. Eh, awak, terserahlah. Kenapa ini awak kecil-kecil gini kuat sekali? Ini endon yang satu ini, hebat dah. Yuni. Kamu kat bahasa Lincong, kat bahasa Malaysia ni. Oh, tak apalah. Tak reda lah. Tak ikhlas lah aku.